Sahabat YKB, senang kotong bisa jumpa lai dalam acara Mari Kasagar Hati di channel YouTube YKB Bahasa Kupang. Kotong pung renungan saat ini diambil dari buku Renungan Wasiat Kekal yang dia pung judul Bukan Kapingin Memiliki. Berdasarkan Keluaran pasal 16 ayat 2 sampai ayat 15 dan ayat 31 sampai ayat 35. Ayat renungan ada di ayat 4. Sebelumnya, mari kotong berdoa. Tuhan, Bapa yang ada di dalam surga, berfirmanlah Tuhan untuk kotong semua pada saat ini, karena kotong siap untuk mendengarkannya. Amin. Keluaran pasal 16 ayat 4. Beta betul-betul akan kas turun roti dari langit bagimu. Maka bangsa itu akan kaluar ko pili ame tiap-tiap hari sebanyak yang dong perlu untuk sehari sa, supaya beta coba sang dong, dong tu hidup iko be pung aturan ko sonde. Sodara-sodara, dalam kotong pung diri ni ada ahli yang bilang, ada sa hati yang kapingin memiliki. Mau ini na, mau itu na, samua kotong mau abis. Padahal barang su ponu satu mal unu ko. Kenapa? Karna kotong pikir kalo kotong su punya samua, nah, pasti kotong bahagia su. Padahal belum tentu ang. Nah, sodara-sodara, waktu bangsa Israel di padang gurun tu, tiap hari dong baboto sa. Son ada ini na, son ada itu na, son ada makanan, son ada minum. Dong mulai inga yang dolu-dolu di Mesir. Ada roti satu mal unuk, ada daging ponu kuali. Padahal di sana tu dong budak lah. Dong mulai lupa. Nah, sodara-sodara, jadi Tuhan kas turun roti dari langit. Tapi Tuhan kas ingat sang dong, supaya dong son bole ambil lebe-lebe. Dong harus ambil secukupnya untuk satu hari sa. Nanti besok Tuhan akan kasi lai. Dong jang inga diri sandiri, harus inga orang laen ju. Nah, sodara-sodara, Tuhan Yesus ju ajar sang kotong di dalam Matius 6 ayat 11, dalam doa tu kotong harus minta sang Tuhan makanan yang secukupnya, supaya kotong jang balalas. Jang ko kotong mau masko ame samua. Son bole. Jang inga diri sa. Kotong harus inga orang laen ju. Nah, hari ini kotong harus bersyukur karna firman Tuhan kas inga sang kotong bahwa dalam kotong pung diri ni ada sa hati yang kapingin mau ini na, mau itu na, dan son parna puas. Tapi kotong harus balajar. Balajar jadi diri sandiri. Balajar dari firman Tuhan supaya bisa inga orang laen ju. Amin. Mari kotong berdoa. Terima kasih Bapa yang ada dalam surga, hari ini Tuhan kas ingat kotong semua untuk belajar dari Tuhan pung firman, agar kotong bisa berbagi. Kotong jangan ingat diri sendiri sa, tetapi menjadi anak Tuhan yang tahu mengekang hawa nafsu dan belajar menjadi setia kepada Tuhan. Amin. Demikian firman Tuhan hari ini. Jangan lupa like, subscribe, dan babagi dengan yang lain. Tuhan memberkati. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990, 450 305 2990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.